Tech eb'an vitz'in vatzik, ma'l q'ii la mites sekajayil, jatva'l chit naxni ilon o' tu ilb'al ch'ich'e' va' at o' paj k'atz ma'l qitz'in qatzik va' la tal chaak isuuchil sqe, kam sti' na tul ijalpu kat aak, moj na tul ib'an aak tuch unq'a tu'je' va' tu jejleb'al yolb'al K'uy Kumam Ixil. U'q'oj jit nik ul jalpun tan in nik ul b'anon ka tuche', nik ul intz'eqsa ka inq'a u'uq kam uva' nik isa' tel u jatin tzitza tuulb'al u jejleb'al yolb'al Ixil. Pues, atxh in tu uva' tzitza ixti'l nik ule' tan in xe'tisannaq tzan tetz pajtej u jejleb'al yolb'al tzitza tuulb'al u tenam. Desde tu Academia Lenguas Mayas de Guatemala, uva' een tixe'al tenam la jaleb'a. Pues, ant in ti' vijejeb'e' la jaleb'a, pues, xulch'in cuando xe'ti, pues, ech ti'il uva' insa'e' uva' ye'la tink'in, insa'e' uva' la chee imas kumol ch'osti, tul at iyak'il u jejleb'al yolb'al ib'ane', tan a' o' kuxh kumol nik aq'on iyak'il ch'osti u jejleb'al yolb'al. Oj ye'l mol ati, pues, tal k'ul atzak. Echaj jank'ale' ti' ech u ch'otzi' nik tuche', pues, b'an tzan kuxh tu ch'osti, pues, ye' votzaj la oj at tuulb'al vib'ek'b'al ch'osti tuulb'al uva' la kub'an, va' la kutz'ib'a ku, la kub'an q'a ku kal tz'ib' ch'osti tul u tz'ib'atzil ilb'al inujul kam tal qitz'ab'al ch'osti ti' u yolb'al. Pues, ahí sí que een ve't sevatz pajtej ch'osti, oj ech intal u b'ek'b'al ch'osti, pues, tan nujul la kuxokb'en o' ch'osti, oj at val b'ek'b'al, b'a'n va' la ital inujul pajtej te unq'a kumol, tan nik vale', pues, nik ka'kab'in ve't ik'u'l ti' tuulb'al ch'osti, ti' itz'ejsal unq'a tu ch'osti tu va' tzitza. Ta'ntixh vases ech kole unq'a paab'al txumb'ale' va' kat ab'ana, moj tza'l, moj ye' tza'l kat eela. La uch aala chan isuuchil sqe. Ye'xhkam tza'l sinmatz in tan como nik val see tan chusul u yolb'al va'n, atok in tu consejo lingüístico la jaleb'a. Pues, in ya atnin inchusunnal pajtej, pues, sitij sve tan. Pero ine, pero at, oj at kumol uva' tza'l ve't svatz ch'osti tan como jit kajay o' ch'osti nik kuchus qib' ti' u yolb'al. Kamal b'a'n uva' la aala xinujul, pues, xi tzi matz in tan ye' tza'l chan u ch'otib' tzi' uva' kat b'anan xi ch'osti uva' kat intz'ib'a ku'. Pues, ye' tza'l. Ta'ntixh vases ech qab'it unq'a yolb'al aq qitz'in qatzike' va' at uve've'. Na tul itz'ajsa kan chaja' kon q'a tu'je' va' jank'al chit ex uva' tz'ib'an eti', pues, nu kusab'ela chex kon pajtej va' la ul chan ex ech kole kat tal aak ti' u tal paab'al txumb'ale' va'. Ni taq'pu chan tzitza, a' akxe' va' ni chukpu chan tuk' u paab'al txumb'ale' va' jank'al chan chit tootz'ib'an ti' u kuyolb'ale' ech kole kat tal aak unpajte. La ko max ul chan ex, e ko la xo'v chan ex. Ta'ntixh va see ti' uva' kat kuch'oti chaj tzi'. Kayil o' ni chemon u paleb'em.